Kandih kabam asaekc khou mpox, monkeypox twna thaynamei ravpuat patna bam khou, dawlanei Jiribam District Hospital khou alau ganv thumh chickenpox luimei ravpuat naimei guangna ravzauh kan the. Alau ganv thumh tei tat kamei zaeng pungu hu thangc rui mi ravpuat hei nauna guang tuang e twna ni sa e. District Hospital Jiribam casualty khou ravzauh kaina bam e twna sa e. Alau nunc tei kating kum 7 le bu suku namei lungc khou naimei alau nunc e twna ni sa e. Chief Medical Officer Jiribam District Hospital tuang Doctor Upendro rui samei thei layna mi tuang ravpuat hei zauc kaimei ganv khou lainang nuhmei ravpuat re twna ni sa kan e. Mi tuang lam khou Health Directorate khou se ni tiilou kan the twna sa e. Chief Medical Officer rui samei thei layna alau ganv thumh ti hei pang tipat mana zaeng ruh daw kakai khou lou lana ravzauh kailou khang khatni Anganwadi tuang worker khatni ASHA worker nunc kaguay ta guangna ravzauh duak khou padiu khou ni thay kan e. Noney District khou ni mpox nai the twna social media khou samei tei chumh makmei cham de twna Chief Medical Officer Doctor Jenthuilung Kamei rui sa kan e. Health Directorate tuang Director le Surveillance Officer guay le mpox, chickenpox lam khou kaphian kan the, ntaw phauhmei lungc khou chickenpox hei mak ge twna ni sa kan e. Mi tuang mpox lam khou Guwahati khou zei thalouna thay nthan pakhang tiilou kan the twna ni sa e. Mpox twmei hei monkeypox twna ni thayna e, mi hei karik kazauhmei ravpuat akhat re, smallpox, cowpox, camelpox kumna patmei ravpuat kazat akhat re twna ni sa e. Mpox hei kum 1958 khou Central akhatni West Africa khou phupat rey khwan e. Kumna kandih kabam baihbaih khou ni lainangna United States, Europe khou nganvna lainang kanmei tuang e. Reyliangmei swna Kerala, India khou July 17 kum 2022 khou phupat rey khwan e. Ntaw nganvmei lungc khou India khou ganv 23 rui mpox ravpuat hei nauna ganv khat thei kan the twna sa e. Indiamei tuang government rui ni mi lam khou hei phutzin gutna bam e. Mpox tuang symptom hei tingsi kadunmei, pi sumei, muscle sumei, meigi khou thak patmei hei nai e thei doctor ta kawna ravzauh gu khang tithay kan e. Mpox tuang ravpuat rui lainang nuhmei hei mpox nauna bammei akhat le twna direct contact swmei, thiu lala mbunmei, khouringh rui khuatloumei khou lainang panuhmei tuang ravpuat re twna ni sa e. Mpox ravpuat lainang tuang nai thei vaccination sw khang khatni PPE twmei thu personal protective equipment piuna bam ni nai e twna ni sa e. Aniu pumc khou mpox ravpuat hei nai the twmei lwmsi tuang nai thei, zaihmei lungc khou doctor ta kaw lana ravzauh kai khang nai the twna sa kan e.